Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ uddissa abhihaṭānaṃ catunnaṃ paccayānaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ dvattiṃsa mahāpurisalakkhaṇānaṃ asītiyānubyañjanānaṃ byāmappabhādirasmīnañca na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ sabbaññutañāṇassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbe te rogā bhayā antarāyā upaddavā dussupinā avamaṅgalā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Tīhi, bhikkhave, aṅgehi samannāgato pāpaṇiko nacirasseva mahattaṃ vepullattaṃ pāpuṇāti bhogesu. ဢꩫ်ꩫႆ ၵိင်ꩬႅင် ၸြႃးပဵꩫ်ꩡဝ် ဒုတိယပါပဏိက ꩬုတ်ꩫႆꩬီ ꩫႂ်းလိက် ဢင်ကုထူဝ် ဢဝ်မႃးမႆ ꩭေႃးဝႆ ၵႆဝႆ။ ပွင်လေႃကီ ၵႃပွင် လွင်တြႃးထမ်မꩫႆမႆ ꩭဝ်းပူဝ် ၵꩫ်ထႃꩫိူဝ်ꩫႆ ၵိုꩫ်ပဵꩫ် ၵိင်ꩬႅင် ၸြႃးပဵꩫ်ꩡဝ် ဢကျွင်း ꩬၢမ်ၸꩫ်းꩫႆ ကူꩫ်းꩫႆကေ ကူꩫ်းလႂ်ꩬီꩫႃ ꩫႆကေႃ ꩭဝ်း ဢဝ်ၵꩫ်ထႃꩫိူဝ် ပဵꩫ်ꩫမ် ကꩫ်ပႃ ဢုတ်ꩡႃ ငိုꩫ်းၵမ်းꩫႃ၊ ကꩫ်ပႃ ၵႃတြႃးမႆꩫႃ ꩫႆကေႃ ဢဝ်ၵꩫ်ထႃꩫိူဝ် ဢဝ်ပဵꩫ် ဢမ်မေႃ ဢကျွင်း ꩬၢမ်ၸꩫ်းꩫႆ ဝႃꩫႆ။ ဢလႄ ၵဝ်ꩫႆ ၵိင်ꩬႅင် ၸြႃးပဵꩫ်ꩡဝ် ဝႃ၊ Idha, bhikkhave, pāpaṇiko cakkhumā ca hoti vidhuro ca nissayasampanno. Cakkhumā ဢႃလိုင်ကေ ꩡက်ၵု ꩭဝ်း တႃ၊ တႃၺၢꩫ်ꩫႆ ဝႃ ယင်း၊ ၺၢꩫ်ꩫႆမႆ ꩭဝ်း ꩭူတႃꩫႆ ကꩫ်ဝႃတႄဝႆ၊ တႃꩫႆ ဝႃ ယင်း၊ ၺၢꩫ်ꩫႆ ဝႃ ယင်း။ Vidhuro တင်း ၺၢꩫ်ꩫႆ ယင်းꩬီ ꩭႃလိုက်ဢႆ ၺၢꩫ်ꩫႆ ꩭူꩫႆ ꩫင် ဢမ်မေႃꩬီ ꩬီꩡႃ တင်းꩬီꩡႃ ဢꩫ်ꩬီꩡႃ ꩬႂ်ꩭႅင်း ဢမ်မေႃကေႃ ဝႃ ယင်း ဝီရိယ။ Nissayasampanno ကူꩫ်း ပႃပိုင်ပႃဢိင် ꩭၢꩫ်ꩡ ဢဝ်ပိုင်ဢိင်ꩫႆ ကူꩫ်းလႃ ကူꩫ်းꩫႆကေႃ ဝႃ ယင်း။ ငႆꩬီ ဢꩫ်ꩫႆကေ ဢကျွင်း ꩬၢမ်ၸꩫ်း ၺၢꩫ်ကေႃ ယင်းကႃ၊ တင်းꩬီꩡႃ ဝီရိယကေႃ ယင်းကႃ၊ ꩭၢꩫ်ꩡ ပိုင်ဢိင် ကူꩫ်း ယင်းကႃ၊ လွင် ဢကျွင်း ꩬၢမ်ၸꩫ်းꩫႆ ပျေꩡုင်ကေ ꩭဝ်း တင်းလေႃကီမႆꩫႃ တင်းၵႃတြႃးမႆꩫႃ တင်းꩬွင်ပႃမႆ ꩭဝ်း ဢဝ်ၵꩫ်ထႃꩫႆ ဢဝ်ပဵꩫ်ꩫမ် ဢမ်မေႃ ꩬုတ်ꩫႆမႆ ၸြႃးပဵꩫ်ꩡဝ် ဝႃ။ ꩫႆကေ မꩫ်းꩡဝ် ကူꩫ်းꩫႆ ၺၢꩫ်တႃꩫႆ ꩭလိုဝ်ꩫႆ ယင်းꩫႆ ဝႃꩫႆ ꩭဝ်း မꩫ်း ပႃလေႃကီꩫႆ ၸြႃးပဵꩫ်ꩡဝ် ထၢင်ဝႃꩫႆ ဢူမိူင်းကႃ ကူꩫ်းကေ ꩭဵတ်လွင်ကႃ မႃးၵၢႆꩫႆ ဢၵျေ လွင် ဢုတ်ꩡႃ ငိုꩫ်းၵမ်းꩫႆ ဝႃ ယင်း။ ꩫႆကေ ၸႂ်ကႆ ꩭဵတ်လွင်ကႃ ꩭဵတ်လွင်ကႃ ꩭဵတ် business ဢꩫ်မႃးၵဝ် idaṃ paṇiyaṃ evaṃ kītaṃ, evaṃ vikkayamānaṃ, ettakaṃ mūlaṃ bhavissati, ettako udayo. ꩭဝ်း ၵၢႆၵိူင်ꩬꩫႆ ဥပမာ ဢႃလိုင်ꩭႄꩫႆ လွင် ꩭဵတ်လွင်ကႃ ၵၢႆၵိူင်မႆ ၵိူင်ꩫႆ ၵႂ်လိုင်မႆ ꩬိုဝ်ကႃ ၵႂ်လိုင်မႆ ၵၢႆကေ ငဝ်ဢꩫ် ꩭဝ်း ꩬႂ်လူဝ်ꩫႆ ၵႂ်လိုင်မႆ ၵꩫ်မꩫ်းꩫႆ တꩫႆပေႃ၊ ဢꩫ်မျၢတ်ꩫႆ interest ꩫႆ ၵႂ်လိုင် တꩫႆပေႃ ꩫႆꩬီ တွင်းꩬꩫႆ ဢမ်မေႃမႆ ၺၢꩫ် ယင်း တိုဝ် ပူဝ်ကႃ ၺၢꩫ် business ꩫႆ လွင်လေႃကီ လွင်လေႃက ပွင်လွင် လွင်ကႃꩫႆမႆ မꩫ်း ၺၢꩫ်ꩫႆ ယင်းꩬꩫႆ ၵꩫ်မꩫ်းꩫႆ တိုဝ် ၵႂ်လိုင်မႆ ဢဝ် ၵႂ်လိုင်မႆ ၵၢႆ ၵႂ်လိုင် တိုဝ် ကိူတ် ငႆꩬီ ၶႆၼႆႉ ဝႃႈ တွင်းသၼႆႉ၊ ၶႆၼႆႉၵေႃႈ တင်းသီႇၸႃႉၼႆႉၵႄ kusalo hoti paṇiyaṃ ketuñca vikketuñca. လွင်ႈမႂ်ႇၼႆႉ တီႈသိုဝ်ႉ တီႈလႂ်မႂ်ႇၼႆႉ၊ တီႈၶၢႆ တီႈလႂ်မႂ်ႇၵႄ ၼႆႉငၢႆႈ ဢမႂ်ႇမႂ်ႇသၼႆႉ မၼ်း တၵသိုဝ်ႉၼႆႉ၊ ၶၢႆၵႄ တီႈလႂ်မႂ်ႇၵႄ ၼႆႉယပ်ႉၼႆႉ တီႈမႂ်ႇမႂ်ႇသ တၵၶၢႆၼႆႉ မမႂ်ႇ ၶႆမၵလပ်ႉၼႆႉ ၼႆႉသၼႃႇ။ ၶႆၼႆႉ မၼ်း တင်းသီႇၸႃႉ ဢၼ်ဝႃႈၵသိုဝ်ႉ ဝႃႈၵၶၢႆၼႆႉ မၼ်းဝႃႈယင်းၼမ်၊ ဢၼ်ၼႆႉ သီႇၸႃႉၼႆႉ သၼႃႇ၊ ဝီႇရိယၼႆႉ ဢဝ်သႂ်ႇ သႂ်ႇႁႅင်းၼႆႉ ၶႆၼႆႉ ဝႃႈယင်း သၼႃႇ။ Nissayasampanno, ye te gahapatī vā gahapatiputtā vā aḍḍhā mahaddhanā mahābhogā. Te evaṃ jānanti, ayaṃ kho bhavaṃ pāpaṇiko cakkhumā vidhuro ca paṭibalo puttadārañca posetuṃ, amhākañca kālena kālaṃ anuppadātuṃ. ၼၵႄ ႁၼ်ၸႃႉ ၵူၼ်းႁဝ်း ပိူင်ဢိင်ပဵၼ်၊ ၵူၼ်းၼႃႇမႂ်ႇ ႁဝ်းငႅၼ်းၵေႃႈယင်း တင်းသီႇၸႃႉၵေႃႈ ယဝ်ႉၵႄ ၵူၼ်းဢၼ် ၵူၼ်းဢၼ် ၸဝ်ႈသထေးၼႆႉ ၶဝ်၊ ၵူၼ်းဢၼ် ဩဇာအာဏာ၊ ဢၼ် social လႃႈ ႁဝ်း၊ ဢၼ် powerful လႃႈ ႁဝ်း၊ influential လႃႈ ႁဝ်း၊ ၶဝ် ႁဝ်းမႂ်ႇ ဢၵမ် သၼႃႇ။ ဢေႃႈ ၵူၼ်းၼႆႉၵႄ ငႅၼ်းၵေႃႈယင်း သီႇၸႃႉၵေႃႈ သီႇၸႃႉ တိတိ ၼႆႉၵႄ မၼ်းမႂ်ႇ ႁဝ်း ၶလႃႇ ၼုၵေႃႈ ႁဝ်းဢဝ်ႁႂ်ႈ ၼုၵေႃႈ မၼ်း ဢၶိင်ႇၶႃႈမႂ်ႇ လႅမ်ႈလႅမ်ႈသေ ႁဝ်းမႂ်ႇ ၶိုၼ်းပေႃႇ တပဵၼ်။ ဢၼ်ဢဝ်ႁႂ်ႈၼႆႉ ၶိုၼ်းပေႃႇ တပဵၼ် ၼိူဝ်သီႇ မႃးမႂ်ႇ interest ႁဝ်းမႂ်ႇ ႁႂ်ႈပေႃႇ တပဵၼ် ၼႆသေ ယုမ်ႇၸႂ်သေ ႁဝ်းမႂ်ႇ ႁႂ်ႈ သၼႃႇ၊ ပၼ် သၼႃႇ။ ၼႆၼႆႉသေ ၵူၼ်းၼႃႇမႂ်ႇ ဢၼ်ၵႆႉ ငႅၼ်းၵေႃႈယင်း တင်းသီႇၸႃႉၵေႃႈ ယဝ်ႉၼႆႉ မၼ်း ႁၼ်ၸႃႉ ပိူင်ဢိင်ၼႆႉ ၵူၼ်းၼႆႉ သၼႃႇ။ မၼ်း ငဝ်းဝႆႉ ပၸဝ်ႈလႃႈ ငႅၼ်းယင်းၼႆႉ ဝီႇရိယယင်း ယဝ်ႉၵေႃႈသင် ၵူၼ်းဢၼ် ႁဝ်း လွၵ်း ၽႂ်ၵႄ ႁဝ်း ငိုၼ်းၵူႈ တၼႆႉ ၽႂ်ၵႄ ႁဝ်းမႂ်ႇ ႁႂ်ႈ တပဵၼ် တင်းမၼ်း ႁဝ်း ကလျာဏမိတ္တ ၼႆႉဝႃႈ။ ဝႃႈႁဵတ်း တႆးၵူႈၼီႈ ဝႆႉ ၼႆႉ ၼႆႉ ပဵၼ် တႆးၵူႈၼီႈ သၼႃႇ ၼႃႇ၊ ပဵၼ် တႆးၵူႈၼႃႇ ပီႈၼွင်ႉၼႃႇ ႁႂ်ႈ ၼၼ်ႉ ဝႃႈႁဵတ်း တႆးၵူႈၼီႈၼီႈ ဝႆႉ သလႃႇၼႃႇ ၼႆသေ ၶဝ်ၸဝ်ႈ ႁဝ်းမႂ်ႇ ယုမ်ႇၸႂ်သေ ႁဝ်းမႂ်ႇ ႁႂ်ႈ ႁႂ်ႈပၼ်ႁႂ်ႈ ၼႆ ႁဝ်းၸဝ်ႈၵေႃႈ ဢၶိင်ႇၶႃႈမႂ်ႇ လႅမ်ႈသေ သၢႆပေႃႉ ဢၼ်လုၵ်ႈမၼ်းဢဝ်ၼႆႉ သၢႆပေႃႉၵႃႈ ၼိူဝ်မႃးမႂ်ႇႁဝ်း ဢၼ်ထုၵ်ႇလၢပ်ႈၼႆႉၵေႃႈလႃႈ ႁဝ်းႁႂ်ႈပေႃႉ ၼႆၵေႃႈ လုၵ်ႈပိုၼ်းၵေႃႈ ၼႆသေၼႃႇ။ ၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လွင်ႈႁဵတ်းလွင်ႈၵႃႈမႂ်ႇႁဝ်း ဢၶၼ်ႇတႃႇ ၼိူဝ်လိူင်ႈပဵၼ်ၼႃႇ။ ၼႆသေ ဢၵျွင်းသၢမ်ၽၼ်းၼႆႉ ယင်းၵေႃႈ nacirasseva mahattaṃ vepullattaṃ pāpuṇāti bhogesu, မႁိုင်သီႇလႃႇ ဢုတ်ႉၸႃႇငိုၼ်းၶမ်း ဢဝ်မီးမႃး ဢဝ်ပဵၼ်ၼမ်ၼႆႉ ၵူၼ်းၼႃႇမႂ်ႇ။ ၼႆၵေႃႈ လွင်ႈၶႃႈတြႃးမႂ်ႇၵေႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၶၢင်ႈၶဝ် ႁဵတ်းသႂ်ႇႁႅင်းႁႂ်ႈ လွင်ႈတြႃးမႂ်ႇ ႁဝ်းပေႃးမီးၼႆႉ။ ၼႆၵေႃႈ ဢုတ်ႉၸႃႇမႂ်ႇမီးၵႃႈ၊ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းၵေႃႈ တြႃးမႂ်ႇမီးၼႆႉ ထုၵ်ႇၸႂ် ၼႆသေ တြႃးမႂ်ႇၵေႃႈ ႁဝ်းပေႃးမီးၼႆႉ ဢၵျွင်းသၢမ်ၽၼ်းၼႆႉ ဢုပမႃႇၼင်ႇၵႆၼႆႉၵၼ် ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈငၢႆႈဝႃႈ cakkhumā ca hoti vidhuro ca nissayasampanno, ငႅၼ်းတႃၼႆႉဝႃႈယင်း၊ တၢင်းသီႇၸႃႇၼႆႉဝႃႈယင်း၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁၼ်ၸႃႉပိူင်ဢိင်ပဵၼ်၊ တႆးၵူႈဢၼ်ၼီႈ၊ သလႃႇဢၼ်ၼီႈ၊ ပီႈၼွင်ႉဢၼ်ၼီႈ၊ ၵူၼ်းဢၼ်ၼီႈၼႆႉလႃႈ။ ၼႆ ဢၵျွင်းသၢမ်ၽၼ်းၼႆႉ ၵုမ်ႇၵၼ်ၼႆႉသင် လွင်ႈတြႃးမႂ်ႇၵေႃႈ ၶၼ်ႇတႃႇၼိူဝ်ၼမ်။ ၼႆၵေႃႈ ငႅၼ်းပၸဝ်ႈလူၺ်ႈၼႆႉဝႃႈၼႆႉ၊ ငႅၼ်းၼႆႉ ၵႃႈၼႆႉဝႃႈ ႁူႉဝႃႈတွင်း။ Idaṃ dukkhanti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhasamudayoti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhanirodhoti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti yathābhūtaṃ pajānāti. သဵတ်ႈၸႃးလေးပါး၊ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တုၵ်ႉၶ၊ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢၵျွင်းတုၵ်ႉၶမၼ်း၊ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶိူင်ႈဢၼ်တုၵ်ႉၶၸိုမ်းႁၢႆ၊ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တၢင်းတုၵ်ႉၶႁၢႆမႂ်ႇ ဢဝ်ၵႃႈထႅင်ႈႁႂ်ႈပဵၼ် ၼႆသေ သဵတ်ႈၸႃးလေးပါး သဵတ်ႈၸႃးသီႇၽၼ်းၼႆႉ မၼ်းႁူႉတွင်းသၼႃႇ၊ ဢမႂ်ႇသၼႆႉ ငႅၼ်းၼႆႉဝႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ လွင်ႈတြႃးမႂ်ႇၵေႃႈ ႁဝ်းငႅၼ်းၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉတုၵ်ႉၶၼမ်၊ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ငၢႆႈငၢႆႈပဵၼ်သူၵေႃႈ ၼႆႉတုၵ်ႉၶမႂ်ႇ တဝ်ႈထႅင်ႈႁႂ်ႈ၊ ဢေႃႈ လွင်ႈဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢၼ်တုၵ်ႉၶမႅင်းၼမ်၊ ငၢႆႈငၢႆႈႁဵတ်းၵေႃႈ တုၵ်ႉၶတဝ်ႈမူတ်းႁႂ်ႈ ၼႆသေ တုၵ်ႉၶၼႃႇ သုၶၼႃႇ ဢမႂ်ႇႁဝ်းၵႃႈၵၼ်ဝႃႈပဵၼ်သၼႃႇ။ ၼႆႉ ဢမႂ်ႇ မႃးလႄႈၵေႃႈ လွင်ႈတြႃးမႂ်ႇၵေႃႈၼႃႇ ဢၼိၸ်ႉၸ တုၵ်ႉၶ ဢၼတ်ႉတ ၼႆႉႁဝ်းဝႃႈၼႃႇ တုၵ်ႉၶၼႆႉ ၼႆႉဝႃႈၼႆႉ ႁဝ်းမႃးလႄႈၵေႃႈ ၶဝ်ႈၸႂ်သူၵေႃႈ ႁႂ်ႈမၼ်းၼႃႇ သင်ဝႃႈၼႆႉ ၼႆႉသေ ႁႂ်ႈၵႄႈၼႄသေၼေႃႈၼႃႇ ဢၵျွင်းမၼ်းၼႆႉ ပဵၼ်မႃးၵႃႈၼႆႉ တၼ်ႇႁႃႇ သမုတယ လႄႈ ပူႇ လေႃးၽ တေႃးသ မေႃးႁ ၼႃႇ ႁဝ်းသေ တုၵ်ႉၶၼႆႉ ပဵၼ်မႃးၵႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းဢဝ်ယွမ်းၵႃႈယွမ်းၵႃႈ မႃးၵၢင်ၼႆႉ ၵဵင်ႈၵႃႈၵဵင်ႈၵႃႈ သူၵေႃႈ တုၵ်ႉၶၼႆႉ ဝၼ်းၼိုင်ႈ တမူတ်းၼႆႉ ငၢႆႈသေ ၶႆႈၼႆႉ ဝႃႈတွင်းသၼႃႇ ဢၼ်ၼႆႉ မႂ်ႇၵေႃႈ ငႅၼ်းၼႆႉဝႃႈ ဝိတုရေႃး ငႅၼ်းမႃး ႁႂ်ႈပေႃးတႄႉ ၼီႈၼီႈၵေႃႈလႃႈ ၶၢင်ႈၵေႃႈလႃႈ တၢင်းသီႇၸႃႇၵေႃႈ ဝႃႈယဝ်ႉ။ Idha bhikkhave bhikkhu āraddhavīriyo viharati akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya kusalānaṃ dhammānaṃ upasampadāya thāmavā daḷhaparakkamo anikkhittadhuro kusalesu dhammesu. ၼႆႉ တၢင်းသီႇၸႃႇၼႆႉ ၼႆႉဝႃႈၼႆႉ ဢၵုသူဝ်ႇၼႆႉ တွင်းၼင်ႇၵႆႉ ႁဝ်းငႅၼ်းၼႆႉ လူၺ်ႈ ဢၼ်ၼႆႉၵႄႈ ဢၵုသူဝ်ႇၼမ်ႉ ၼႆႉတွင်းမႃးမိူဝ်ႈၵႄႈ ဢၵုသူဝ်ႇၼႆႉ ႁဝ်းပေႃးၸိုမ်းႁၢႆ ႁဝ်းပေႃး ႁဝ်းၶွတ်ႇပိၼ်ႇ ဢမႂ်ႇ သီႇၸႃႇၼႆႉ ဝႃႈယင်းသူ။ ဢၼ်ၼႆႉၵႄႈၵုသူဝ်ႇၼမ်ႉ ၼႆႉတွင်းၵႄႈၵုသူဝ်ႇ ႁဝ်းၽူႈၼမ်ႉ ႁဝ်းၽူႈၵုမ်း ဢမႂ်ႇဝႃႈလႃႈ ဝႃႈသီႇၸႃႇသူ ဢမႂ်ႇမႂ်ႇ thāmavā daḷhaparakkamo anikkhittadhuro kusalesu dhammesu လွင်ႈၵုသူဝ်ႇၼႆႉ မႃးလႆႈဝႃႈ မွၵ်ႈပွႆးၼႆႉသၼႃႇ မႃးလႆႈဝႃႈလႃႈ ဝႃႈႁဵတ်းသူ ဝႃႈသတိင်ႇသူ မွၵ်ႈပွႆး မွၵ်ႈၶွတ်ႇ ဢၢႆႈသီႇဝီႇရိယၼႆႉၵေႃႈ ဝႃႈယင်းသူ။ ၼႆႉ မိူဝ်ႈမႂ်ႇၵေႃႈ တြႃးမႂ်ႇတၵႃႇၵႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ဢၼ်လိူင်ႈ last ၼႆႉၵေႃႈ ၼိတ်ႉသယသမ်ႇပၼ်ႇၼေႃး ႁၼ်ၸႃႉပိူင်ဢိင်ပိၼ်ႇၼႆႉ ၵူၼ်းလႃႈ ၵလျႃႇၼမိတ်ႉတႃႇၼႆႉ ၵူၼ်းတႆးၵူႈဢၼ်ၼီႈၼီႈဝႃႈၼႆႉ ႁဝ်းလႃႈ တႆးၵူႈဢၼ်ၼီႈၼီႈဝႃႈၼႆႉ ဢၼ်လိူင်ႈၼႆႉဝႃႈ bahussutā āgatāgamā dhammadharā vinayadharā mātikādharā te kālena kālaṃ upasaṅkamitvā paripucchati paripañhati. တႆးၵူႈဢၼ်ၼီႈ လွင်ႈတြႃးၶၼ်ႇထႃႇၼိူဝ် ႁၼ်ၸႃႉပိၼ်ႇၵႄႈ ပႁုသုတႃႇ knowledge ၼႆႉ လွင်ႈပိတ်ႉၵတ်ႉ သွင်ပွင် ၼိၵေႇၼႆႉ ၼိၵႃႇယ ႁႃႈဢၼ် မၼ်းၸဝ်ႈ ဝႃႈႁူႉဝႃႈတွင်း ၶၢမ်ႈၽြႃးၼႆႉ ဝႃႈႁူႉဝႃႈတွင်း ဢႃႇၵတ ဢႃႇၵမ ဢႃႇၵမ ၵႃႈၼႃႈမႂ်ႇ ဢႃႇၵမၼႆႉ ၶၢမ်ႈၽြႃးလႄႈ ဢၼ်ႁဝ်းဢူမ်မႂ်ႇၵႄႈဝႆႉ မႆႈဝႆႉၼႆႉ ဢႃႇၵမ ဢႃႇၵမၼႆႉ သင်ဝႃႈၼႆႉ သုပ်းမႂ်ႇၼႆႉ မႃး ငႆႈၵႄႈၼႆႉ ၼိၵႃႇယၼႆႉ ထေႇရဝႃႇတႁဝ်းမႂ်ႇၵႄႈ ၼိၵႃႇယ ၼိၵေႇၼႆႉ မၢၼ်ႈႁဝ်းတိုဝ်းၼႆႉ ထႆးလႅၼ်ႇမႂ်ႇၵႄႈ ၼိၵၢႆႇၼႆႉတိုဝ်းၼႆႉ ၼိၵႃႇယၼႆႉ သင်ၼႆႉ ပႃႇလိမႂ်ႇ ၼႆႉၵႄႈ ႁဝ်းၵႄႈ ၼိၵႃႇယ ငႆႈ မႁႃႇယႃႇၼ ႁဝ်း ဢႃႇၵမ ဢၼ်ငႆႈ original ၼႆႉ ဢႃႇၵမၼႆႉ ႁဝ်းတိုဝ်းၼႃႇ ၸူဝ်ႈၽြႃးမႄႈ လိုၵ်ႉႁွင်ႇ ဢႃႇၵမ ၼႆႉ ဢႃႇၵမ ၼိၵေႇၼႆႉ ႁႃႈၽၼ်း ႁဝ်းပိတ်ႉၵတ်ႉၵႄႈ သၢမ်ၽၼ်း ႁဝ်းပဵၼ် ၼိၵေႇၵႄႈ ႁႃႈဢၼ် တီႇၵၼိၵေႇ မၸ်ႉၸျိမၼိၵေႇ သင်ႇယုတ်ႉတၼိၵေႇ ဢင်ႇၵုတ်ႉတရၼိၵေႇ ၶုတ်ႉထၵၼိၵေႇ ၼႆႉသေၼႃႇ ပိတ်ႉၵတ်ႉ သွင်ပွင်ၼႆႉ မႃးလႃႈ သင်ၼႆႉ category ၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈ ဢဝ်ၽႃႈၵိၼ်ႁဝ်း သင်ၼႃႇ ၸွမ်းၼိၵေႇသေ ၼႆႉၵႄႈ ႁႃႈဢၼ်ယင်း ဢမႃးႁဝ်းမၼ်းၼႆႉ ၸၢင်ႈ သင်ၼႃႇ ထမ်ႇမတႃႇရႃႇ လွင်ႈသုတ်ႉတၼႆႉ ႁဝ်းၸၢင်ႈ ဝိၼေႇယတႃႇရႃႇ လွင်ႈဝိၼေႇၼႆႉ ႁဝ်းၸၢင်ႈ မႃႇတိၵတႃႇရႃႇ ဢုပတေႃးဝိၽင်ႇၵ ၽိၵ်ႉၶုဝိၽင်ႇ ၽိၵ်ႉၶုၼီႇဝိၽင်ႇၵ ၼႆႉဝႃႈ ဢမႃးႁဝ်းၵေႃႈၸၢင်ႈ ဢမႃးႁဝ်းမႆႈ ၵူၼ်းဢၼ်ငႆႈပၸၢင်ႈၼႃႇ ႁဝ်းယင်းၵႄႈ လွင်ႈတြႃးမႂ်ႇႁဝ်း ဢဝ်ၶၼ်ႇထႃႇၼိူဝ်ပိၼ်ႇသေၼႃႇ ႁဵတ်းၵႃႈၼႆႉ ၼႆႉၵႄႈ မႃးလႆႈၼႃႇၼေႃႈ ႁဝ်းဢၼ်မႃးႁူႉမႃးတွင်း ဢၼ်မႃးၸူၼ်မႃးလႅင်းၼႃႇ ႁဝ်းၶဝ်မႆႈၵႃႈသေၵႃႈၵႃႈထၢမ်ပိၼ်ႇ ၶဝ်ႁဝ်းမႆႈပူတ်းႁႂ်ႈၶႆႈႁႂ်ႈ ဢဝ်ၸူၼ်ဢဝ်လႅင်းႁႂ်ႈ ဢၼ်ၼႆႉၵႄႈငႆႈၼမ် ဢၼ်ၼႆႉၵႄႈငႆႈၼမ်ၼႆသေ ၵူႈၽၼ်းဢၵျူဝ်းယင်းမႆႈယင်း ဢပျၢတ်ႈထုၵ်ႇမႃးထုၵ်ႇ ၵမ်ႇမၵမ်ႇ ၵူႈၽၼ်းႁဝ်းမႆႈ ၶႆႈႁႂ်ႈပိၼ်ႇ ၼႆႉၵႄႈ ဢၼ်ၼႆႉၵႄႈ ၼင်ႇၵႆဝႃႈၼၼ်ႉ ႁၼ်ၸႃႉၵူၼ်းပိူင်ဢိင် ဢၶေႇၼႆႉဝႃႈၼႃႇ ဢၢႆႈသီႇ ၼိတ်ႉသယသမ်ႇပၼ်ႇၼႃႇၼႆႉ ယင်းၵႃႈ ၼိတ်ႉသယသမ်ႇပၼ်ႇၼႃႇၼႆႉ ယင်းၵႄႈသင် တႃႇငႅၼ်ႇၼႆႉ တၼႆႉ ႁူႉတႃႇၼႆႉ တၵျွင်း ႁူႉတႃႇၼႆႉ ၵျွင်းၵႄႈသင် ႁဝ်းၼီႈၼီႈသီႇ သီႇၸႃႇၼႆႉၵေႃႈလႃႈ တၢင်းၼႆႉ ဢဝ်ငႄႈသီႇ သီႇၸႃႇဢဝ်တပဵၼ် မိူဝ်ႈမႃးၵႃႈၼႆႉၵႄႈ လွင်ႈတြႃးမႂ်ႇၵေႃႈ ႁဝ်းၵႂႃႇၵႃႈၼႆႉ လွင်ႈၼိပ်ႉပၢၼ်ႇမႂ်ႇၵေႃႈ ႁဝ်းၵႂႃႇၵႃႈၼႆႉ ငႆႈသီႇတြႃး ဢဝ်ၶၼ်ၵႃႈပဵၼ် ဢၼ်ၼႆႉသီႇမႃးၼႆႉ ငႆႈႁဵတ်းဢိူၼ်ႈ ၸေႇယမင်ႇၵလႃႇၼႆႉ မႂ်ႇႁဝ်းလွင်ႈ တုတိယပႃႇပၼိၵသုတ်ႈၼႆႉ မႂ်ႇၶိင်းသဵင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၼင်ႇသီႈၵႆႉ တၢင်းလေႃးၵီႇ တၢင်းတြႃးမႂ်ႇ လိူဝ်ၵႆႉဝႃႈ ၵၼ်တႃႇၼိူဝ် ၸီႇဝႃႇထႃႇႁင်ႇၼႆႉ ၵသင်ၵသင်ၵႆႉလႃႈၼႆႉ ႁင်းပႃႈႁင်းမၼ်း ႁူႉတွင်းပွင်ႇလႅင်းသေ ႁၼ်ၼႆႉ သေၸႃႉၵၼ်ၵတႃႇ။ Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.